हेलो दोस्तों, इस चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं दोस्तों फिर से। आज हमें इस वीडियो का माध्यम से, इस चैनल का माध्यम से हमारी राष्ट्रीय भाषा हिंदी भाषा और हमारी पाइते भाषा सीखेंगे, इसलिए इस वीडियो को अनदेखा करके बने रहे अंत तक। चले, बिना वक्त गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। खुशियाँ मनाते हैं, kipak suk zel. कभी दर्द में भी, a changa a nat chia leh. कभी, a changa. कारनामा कर चुके, mohpuakna zou khin. कारनामा, mohpuakna. कांटों भरे, mi at thei dim. खर्च, seng. खर्च, zang. कैसे, bangchi. कर सकते, bawl thei. कपड़े बदल कर, van khek in. कड़ा, khauh. खून बहाते हैं, sisan seng. के बारे में, toh kisai a. क्या बोली, bang gen a. खरीद देंगे, lei di. कार्यभार, mohpuak. कार्यभार, dinmun. कई जगह, mun tuam. कर सके, bawl thei di. खड़े रहो, ding ve. कम उम्र के हैं, kum tawmchik. कानूनी, diklou. कानूनी, dankalh. कर दी, कर दिया, paisa. कई, khenkhat. कई, bang zah hiam. की, bawl, paisa. की, का, paisa. कर ली, कर लिया, paisa. कह रहे हैं, gen. काटने जा रहा हूँ, at di ka hi. घटिया सोच, lunggel hoihlou. घटिया सोच, ngaihtuah hoihlou. क्यों नहीं की थी, bang dia bawllou. कायरता, meisanna. कायरता, lauthawngna. कायर, lauthawng. कायर, dawilok. कई, bang zah hiam. क्या कमी थी, bang a tasam. करे, bawl in. करे, bawl ou. कमजोरों, mi hatloute. कमजोरों, mi hatmohte. कह रहा, gen. कर रही थी, hita. कहेंगे, gen di. कहेंगे, gen dia. किनारा, a ning. किनारा, a pang. कार्यकाल, bangtan hiam sung hun bikhiah. कंपनियां, company-te. कंपनियां, sumsin pawlpite. कैसा, bangchidan in. कैसा, bangchiin. के हिसाब, bangin. कानून, dan. कानून, gam khat hiam, nam khat hiam kivaipuakna dia bawl dan.